Koson lo, Jangja, pini aparty ke mojelo ma ko? Oh bhai, moje mojelo, tiko mojelo. Soning tiko Jangja. Ekai ke kai ta ning cheparong ni ho. Sita ni si oi poi le tiko. Chonghoi mati Jangja. Chonghoi kalilo, nang ke nang girlfriend do, ne ke ave. Girlfriend ke aphi alam lo, ne jirpi anta ave. Hai, ko laso alam ma. Jangja, nang long KTM bike dolo ave? Ave ko. Ante DSLR ke? Ave ko lata. Ante nang ke koson si girlfriend si long mati ko, bike ta ave, DSLR ave le. Nang arje pen lok ke nang ke nang jirpi chelongle lo ko, Jangja, bike na mo, nang jirpi chelongpo. Tangka lo tiko, tangka ave mati ko ne ke. Jirpi ave ne ante. Oi, chikalo, doya noi, doya noi. Ne son abidi nangthanpo. Bike ta nam nangne lo, okorjang ta longpo. Kopi alam lo, kopi abidi lo, nangthan serang oi. Ne jirpo abike do KTM isi. Hala pen photo chuthai noi, Facebook along upload noi, anke nangthu ke nang jirpi si bui plengpo. He? Ahok lo ma? Ahok lo tiko. Dante, chuthai nang, da. Non lo ko, paderi noi. Dante, dam pinang da. Da, da, da. 3 hours later. Baku lahai lo ma ko yo gari ke. Tiko, ahem hu ke ha puhin sido tahu nyu. Non gari dak sibi ko. Photo chuthai lang po ban chuthai noi tahu. Choklo ke bahai ante ke me parlo ke chuthai pon nang dam ne. To, acha dam le mo da, nang thai bu. Koson lo, jubhu. Lapu apose choi ma. Choklo tiko. To, non lo camera ke ante. Mathari na ho, dolo ho. Tadang. Opiya, kelang me. To nang thai noi, nang thai noi. To, ready na dei. Okay, eko jubhu. Ne lang non daksa camera lo palang me ko dei. Photo lang me pik ni ko. Mathari na ti. To, doya noi, nang ko thai bu. To, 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 to. Tang luku, lang me ulu. Kelang bago, uku enjoy luku, pen awe ta Facebook along pipu. Oi, non alom sotil langse noi dei, ne mobile along langse noi. Oi, to mathang ne lo. Ta, dam nang pare. Da. Hi. Hello. Hi, Jangja. Oh, nang han ta hello lo dei ho. Ba, to be laso photo pen ne jirpi banghini chelong lok le lo. Ejo beta. Nang men ke kepular je ke me abang. Ne men ke Manai. Kelang ma nang lo ke Manai. Ne ke ante lang no ma. Nang ta bom ke aphi si biluti. Kelang ma. Koson lo, to bini photo ke lang mesen ma. Lang me pik an, mantu lo nang bike nang paji ponpo. Paji ponji, paji ponji. Sita non lom kali, non lom ke atayar heno. Dei. Than thilante, ma phi ta mele. Oi ta, chang ding ade. Ne phan ke ante nang paji ponji ma nang paji ponpe? Nang paji pon puti. Tang han ta nang thap pon rui pe. Oh, hello, jubhu. Hello, lam kali le, pada ben thon si hong tete ma ko, hong an chon ho, jui dang na. Kejui kali lo bhai, ne ke ne jirpi hana chetong yo dak yo garden si do, vang o. Bo, chat thupi ke ko, to be san ta banghini long alo ma. KTM power bhai. To, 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 busy ho, mo an chingki pakara, dei. Sorry dei arje keme to, ne jirpo pu nang kor ma chingki dun rong lo. Than thilati. Nang ke arje keme ban aning oi lak lo ma. Oi i, oi i ti. Kelang ma e ta ta ta. Opiya, le nang rap dun bek sini hansi apor abi bha. Ukur jeng long lo ma nang than petset. Wah. Atumi het photo ka uthai haso KTM bike pen to be samet banghini long elu. Pu kali lo. Ne ta la hijang sirak sirak si ne jirpo along dam phit pu. Dampo. Photo chuthai ampo, Facebook along upload po, okorjang bang phli pho pangrum-i ne ta sala. To komarli, nanglang dingdang rin ho, dam rin tino. Nehi checham ahet dalo. Mo aphi le chetong thu pakan ande komarli. Nanglitum ta la channel subscribe tekang oi, dam-ik oi. Neli ta la nehi checham serak serak pen jirpo along damlang. Den de ho, kardom.